Ónora hoóde ki añára bicí weakness community boni giyé goi, ze ziyán faro yíanor máde torki óbolla só. Kissú báiyain de zassé arekzonor ham saiyaré, arekzonor meénnotor uzu zassé áñci. Kiyólla áñci ódde tuñí? Tuáñttú nuáñciyaré, manúic íbattú zudi búl ór héen hoilé tuáñttú cíkai dónnan responsibility asé dé. Tuñí híbar uzu saiyaré áñci ónnan honó tuáñr responsibility noó. Híbe zudi búl goródde ói tákile tuñí cíkai dóo. Kiyólla? Híba tuáñr koumor bái de hétalla. Ehón Facebook or máde, YouTube or máde dahá zade kissú báiyain de zassé kissú video upload dile, video r nisottú comment box or máde dahá zade hoóde faltu, tuáñttú ham nái de né ki yían goródde? Tuñí yían ham nái de ham goré mone goijjó né ki? Tuñí tará faltu mone goijjó né ki? Yían híbar meénnot. Híbe súñço banok, dhoóñr banok, cúndor cúndor video banok, fedara fedara video banok. Híbar yían meénnot, híbe din yíanor máde kamiyab óibo, ar kamiyab óibolla kucíc gorédde. Tuñí yó ziníccán sinta gorí só, óitoba tuñí duan besó, óitoba tuñí meçi kuró, óitoba tuñí bisnis goró. Tuñí zibonor máde saibá né tuáñr bisnis hímmikka fori zagói, tuáñr hammán hímmikka fori zagói, tuáñr duannánor máde besa noók? Tuñí honnán saibá? Sób somoi yián saibá de tuñí tuáñr bisnis develop goittó, tuáñr duan develop goittó, tuáñr hamoré develop goittó, tuñí ze dilla meénnot gorí faró. Ehón ze ziyán ham goré yíanor máde ekká gorí meénnot goré dé. Tuñí zudi híbar meénnotor uzu saiyaré zudi áñci ódde ói tákile báiyain, yían ónor búl. Ziníccán deeply sinta gorí só. Ósole arekzonor híkka áñci on yían dassé nizolla perfect noó. Nizolla perfect yían de. E bái, íba kiyólla yían gorér? Mui dassé honnánor máde expert. Mui ekkán cuáis goríyaré bála mikká ham goró. Tuñí itúkkunor máde áñci faribá de manúic íbar uzu. Zitúnor máde né ki íba dórmo harái féler híbar hamor máde, zitúnor máde né ki íba dórmoré céñc goittó sar, zitúnor máde né ki íba koumoré céñc goittó sar, gomottú hórafor uzu céñc goittó sar koumoré. Hítúnor máde tuñí manúic íbar uzu áñci faribá de, manúic íbaré bad comment gorí faribá de. Tuñí e foijjonto bad comment gorí nofaribá. Híbe zudi meénnot gorédde héçe zudi kissú búl ódde ói tákile yó, tuñí búl hínor máde áñci nofaribá. Kiyólla? Híbar yían meénnot, híbe yíanor máde kamiyab óibolla saádde hétalla. Só báiyain, maindoré ekkú fresh gorí félo, arekzonor uzu saiyaré áñci onnan ósole bála noó. Nize yó meénnot goró, ar uggúa báiye meénnot gorédde héçe, híbaré kissú encourage goró, híbaré uskai do, híbaré bol do. Yíanor máde añárar fura community r faida asé dé. Aññí zudi híbar uzu áñci dói tákile bái, híba give up ói zaibói. Tuñí zudi encourage goijjó tákile, tuñí zudi híbaré support goródde ói tákile, óitoba híbe dassé hóraf gorédde, híba dassé gomor máde aái zaibói tuáñr support dekíyaré. Moré tó fura koume rahámot gorér, moré tó fura koume support gorér, mui hóraf hamottú dassé gom hamot zongói héen hoó dé. Ek lombor politic óilo dé maincóre gom gorón. Onora fúinno né hozani, maa baforé dé héen hoó dé fúinno né? Uggúa fua zudi hórafi goré héen hoilé fuitaré hóraf no raikó, hóraf dhaikkó tákile dassé aró hóraf ói zaibói. Fuitaré gom dhakó, gom dhakilé dassé hóraf hamottú gomor máde boniyai raibó. Só báiyain, maindoré fresh gorí félo, ekzon lá ekzone hásorot gorá, please. This is my request from my heart. Yían honestly onoráre request gorór modde, hásorot gorá fálai di félo. Ar tuñí ekkán dá hon ekkán dá ham dóri aré yíanor máde develop óibolla só, incállah. Añára fura community tuáñr sáñte así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.